Taẓuri n Kurdistan n Lɛiraq ura nettat tuɣa teḥḍar di nnubt wis 11 n urar n Twiza di Ṭanja, rami tecrek tafugla-ya tarfiqt Nuruz i d-yusin zi temdint n Erbil iǧan di tmurt n Lɛiraq. مهرجان رائع جدًا من الناحية الفنية ومن الناحية اللوجستية. كنا قد تصورنا جمهور أقل من هذا، لأنه يمكن الاختلاط الآن بدأ بين دولة المغرب العربية وكردستان العراق. بس الحمد لله كان حضور الجمهور جيد جدًا. U zi Dzayar qa teḥḍar iḍennaḍ k tafugla n urar n Twiza tarfiqt Babylone, i tessefṛeḥ marra wid d-iḥḍarn s rɣnuj-nsen isebḥanen d ktar s uɣennij-nsen yettwassen s waṭṭas Zina. هذا شرف ليا، أنا فرحان اليوم بزاف كي أنا حنبارتيسيبي pour la première fois في هذا المهرجان طنجة تويزا. وإن شاء الله نكونوا à la hauteur، وإن شاء الله نمدوا كاع واش نقدروا اليوم للبوبليك اللي جانا. Misk lxitam n tafugla-ya iggin di mnassa n Malabata, deg iyar n urar n Twiza di nnubt-nnes wis 11, qa tuɣa-t ak tarfiqt n Mimun Urḥu. Dix deg lmehrajan n Twiza, lmehrajan isem amaziɣi. Dix d ferḥex bezzaf, bezzaf, bezzaf. Lmehrajan amezwar wi yad itmusmun n Twiza. Fiɛlan ufix ay d i-yɛejb, la zi tturat wala zi ttaqalid wala zi ljumhur n Ṭanja. Ljumhur maci ɣas win n Ṭanja, zi jmiɛ lmanaṭiq n Lmeɣrib. Wa k lɣa n tmaziɣt qa tsiɣi iḍennaḍ tafugla n urar n Twiza di nnubt-nnes wis 11 i ɣa ysiɣi ass-a, urar-a iggin ddu wisem n tussna iksir n tudart. Ad neqqen iɣmisen n yiḍ-a zi temdint n Ugadir.